NU sebenarnya itu kan empat, yaitu ko NU apa, nomoro seddi amaliah, amalanna, yang kedua adalah fikrah, kemudian yang ketiga adalah girah, semangatnya, kemudian yang keempat adalah al-adl. Iya. Jadi, iya tu ko NU melo itanrai, Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memeng. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. Dena magala mappasalah. Cuma lena mi tuli ipasalah. Iya. Cuma karena tuli ipasalah ki, kemudian kita membela seakan-akan kita ini yang melawan. Makiro. Jadi napasalai tekunnu'e, napasalai bismillae, napasalai baca doa salamae, napasalai doa bersamae, napasalai istighosae, ya sinange napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengi membikin kekacauan. Makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, ai tapajokka bani, pajamotu gora ko cau. Iya, barenna yolo cau, iya gatoli mappasala, iya gatoli ipasala. Idi mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya karena kita punya dalil. Nasaba iya tu agama ya Pak Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, dia itu nengka makkeda menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi tania kak mujtahid, yasengnge mujtahid orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Nah, kega tau wedding barani passu pendapat. Nabacami haddese nappa lena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600.000 haddese, wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, maani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengan nakuasai, nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jadi matu kongka pendapat ipassu makoro natakko salah, magampang, dena to malasa ulu. Apa Imam Malik mani itanai. Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu, na de nasepakat masyarakat, makkeda bammi lo mutanai Pak Bupati. Alena mi podanga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Nah, iya tu ya ampai, Pak, de ubarani. Ya kongka ado makkeda menurut Imamta Syafi'i, makkeda menurut gurutta Kali Sidenreng. Iro gurutta Kali Sidenreng pendapat matu Imamta Syafi'i napake. Iya, jadi saya itu nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Pukali makkeda. Atau gurutta Pawi itu, lo mutanai, tanai gurutta nakkeda pendapatna Imamta Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i, makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Nah, makiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga silada-lada ki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengah jangi maggosip, na bangkero. Ya kan gitu. Ya begitu. Ini yang penting saya nukan. Saya nggak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, iya tu okko agama dena magampang, Pak. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, baca salawatan, ka itu salawat emang kamu ega. Tapi salawat yang paling sempurna itu nasa Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de tabaca, ka ibacamu iya ro to? Iya tassempajang lima wettu, tetap tabaca. Iya tattahayya paccappura, tetap tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Tetap ibaca, itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iya naro salawat sukku asenna ero. Iya ko makkeda mopi Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Tennia pa salawat sukku iya tu. Apa de pa na tama Nabi Ibrahim. Ah, iya mi yaseng salawat sukku, ya alai kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Iya naro riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai wekkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iyatu ampai ko to melo millau doang baca wekkatellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca wekkatellu. De, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de togaga makkeda iya. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa atau doa, tapi iyaro ibaca idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko taamalkangngi matteru natakko engka barakka'na talolongeng makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid berarti barakka'na sikkiri iya amalkangngi mannennungeng. Jadi itu aja anunya, Pak. Jadi ke idi mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Kan begitu, engka tau makkeda ko meka matinro ubacai. Namo iya miro salawat, kan mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok ka biasa yangkalinga to. Bicara lagi salawat pokok, nasaba magi nangka pokok, nasaba engka sukku. Magi nasengi salawat pokok, makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake. Mega gunana itu dalam ilmu hikmah itu. Iya ko engka asu mabbuka setan, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au," iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukkai. Akkeda bani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olok-kolok mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai iya tu nasuroki baca tau panrita ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iya tu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iya tu nabaca. Nasaba de nulle asu poloi olona tai ko iya tu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iya tu moto. Itu barakka'na itu salawat. Iyanatu naseng te salawat pokok. Iya mato tu napake narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iya tu. De nakenna paremma. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de namemmoto te. Iyanatu biasa makkeda campa i mage niala gaganna. Iya mi tu ibaca. Iyanaro, apa? Iya, hipnotis. Ah, iyanaro ibaca itu salawat pokok e. Iya magi naka salawat pokok kan maponco itu. De nalai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engka pa maponco na iyaro. Engka pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tannia na salawat, makkedamani te salawat Jibril. Ah, iyanatu ibaca makkeda sallallahu ala Muhammad. Ah, itu. Jadi, de naga cau ponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, Muhammad, Muhammad. De. Tapi iya tu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Iyanatu ampai to matattariolo ko engka tau melo buang makkeda Muhammad. Kan begitu? Dan itu bisa ditolong. Nah, saya dapat hadisnya, ada di rumah kitabnya itu. Iya, ko engka tau makkeda de ga dalele nangka. Itu orang tua kita dulu itu naruntu maneng iyaro, makkeda ka ina magala memeng tima baca gurutta biasa, bahkan makkeda naruntu maneng. Kita-kita kan pelajari salawat nih. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya ko iya tu na amalkan tauwe, insya Allah de na kekurangan nanre. Aja tamasela makkeda engka de na genna, asewe de na genna, genna insya Allah. Cukupkan. Iya ko kui pesantren yang amalkan te de na paja tame tu dallena tu sekolah. Iya. Itu maulaya sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa yang mendawamkan, yasengnge mendawamkan nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca, maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole paceklik, yasengnge paceklik serang lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko na amalkan itu insya Allah de nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Itu barakahnya itu salawat burda itu. Tapala manemmo to? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala tu. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkadaka, apa cidi micidi kabupaten? Makkadaka, bagaimana nah hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran, nangka maneng je pole seluruh Indonesia? Magana hebat na makkapala, nasaba pesantren-pesantren paloso'e lagi madari makkada maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi, ciceng mi tudang, nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu, ko komputer maderri mo paheng. Tu barakkana Korang. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi, makanya, iya ko makkeda te pesantren besar di Jawa, iya, besar tongeng tu. Iya mi di ko ki Sidrap, nakkeda pesantren besar, paling 1.000 santrinna. Nah, itu. Iya ko ki Jawa, nakkeda 1.000 santrinya, makkeda itu pesantren rumahan. Bettuanna pesantren bola. Nah, itu. 1.000 santrinna. Nah, kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Pak. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, pokkoro manyameng memang. Cuma dia mini dulu terapkan ini. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi, iyaro pesantrengnge napasangi toa. Napasangi toa korosi di desa. Pasangi toa. Ipasangi corong. Jaji, dena ko masigi itaro corongnge, itilla ko bolana masyarakat, oki copo bolana itaro. Lebbi 20 toa korosi dia desa. Jadi, iya ko mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyarakat e, magguru tona ko bolana. Jadi, iyaro santrinna tania bango ko ero pondok, namo iyaro masyarakat, pabbalu kajue, padangkangnge, gae ko mai mappasantreng maneng. Nah, itu kakak makanja tu, iye. Cuma iya ko kampotta macai, paganggu-ganggu tu matinro, nangkato patoli manenna, manenna. Kan begitu. Iya, jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustazna okko mi pesantrenge mappagguru kita pikir. Tapi nangkalinga mana masyarakat, makkoi darana magguru, matangange ko galunge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sampajange, iyaro rokon-rokonna, nagguru materu. Dena nalo ustaz e maddakwah ko bolana masyarakat e, nasaba okko di pondok. Kak, makanja tu, iye. Yo pui di masyarakat ta, iya namo dicorongi nali, nasaba dia mau pada begini. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, napajjajiang angngana, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iyami ko tau de nangka na pesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro ba majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de na me matinro matanna ko de najjenne. Iya to ko tau de na mabiasa. Ina, iyana pura nagessa wae rupanna tuli lala matanna, cia matinro matanna. Ah, sedde ni ana me matinro matae. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyana tu ampai tau panritata, makkeda passa-passai jo alemu massempajang subuh, 40 subuh. Kan begitu? Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng iya tu lo monri. Pada itu PNS ko engkalai mutasi. Engka lette kampo mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna tallumpulang nasa macawe-cawe moja seddi. Itu karena sudah terbiasa. Iya na, iya ko beradaptasi ni. Pada itu tau okkoe pasae seddena onrong roppoe. Biasaki runtu tau seddena onrong akkaddengeng roppoe. Iya ko lalo kidi tutu iga tapo paga, maperra to te monro ko. Iya te ko tu dena ni maui. Mabiasa ni ingana. Makkiro. Iya, aja na to mabela ko engka bola misalna engka pammanu benrenna to. Iya ko to tamu nasa we seru paseddi te manu di makan desa di na bola. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko mati tu ko ke pesantren e, kadang massu mappangajian maga. Mega ni makkeda palinga-linga, makko mo tu matu narapaja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama e mesti berjuang, aja nakkeda, "Oi marejjing, de, bertahap moki." Demi tu nurulle siseng. Makkeda harus sukku to sempajangnge, sukku to baca Korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nulle, de nulle. Tette engka salah. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Jadi mani karaji massidakka, ya ko sumbangan, oi, de gaccau, nang kasi masigi bangun, kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa, ukung rupa kah? Asa namunya tu ramalannya sa di papan rasa-rasa to. Tapi ko passidakka masija. Jadi tinggal mana keahlian ta istilahnya, kega manyameng tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka manamo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, sholat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya. Makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mangaji engka ayat-ayat khusus. Iya. Jadi aja takkeda pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi engka metto, aja takkeda pada-pada muya tu, de, engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikiri. Iya, tapi iya idi bareppae, idi mani bawa, makkeda iya keke udapi, jaji mato. Makkeda keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu nappagurung, iyana riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contohna, passidakkai ko subuh. Ya sedekah subuh, tetap matanre. Nasaba dua kelompok malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni, sibawa pajaga esso millau doang. Makanya tu tau massidakka subuh e itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha mani tassidakka, dena. Sisala, namo 10 sabbu tassumbangeng pada-pada, dena pada na. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, kiro, jaji tausahakan ni, makkeda subuh. Iya to mena lo, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memang ni, namo dena mega. Yang penting rutin. Cuma kami pesanna gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura itu, makkeda, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70 ribu sedekahnya satu hari. Tapi ako tau de nulle. Asa ye 70 sabbu, namo 10 sabbu siesso makatore. Tapi kan banyak juga toh. Termasuk kalau mau terselamatkan itu, yang kita sebut dua ayat terakhir Quran surat Taubah itu. Amalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu, Bu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja' tasalai iyaro. Jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, de nero makkeda kareba maja, makkeda, tidak. Yasengnge kabar buruk makkoe. Engka anak tello salah, napalettukeng ite, makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iya riaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja' takkeda doccilemi de nangkalinge, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te sima'na tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian pappalampe sunga. Nah, iyanatu ko me malampe sunga, pappalampe sunga, pappalampe umuru, ya amalkan itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka bacai pura massempajang assara. Jadi nama degaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Na iya ko pura sara arewenni. Itu. Iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jadi aja' takkeda cedde' ladde' mitu wettunna, de' maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi itu tette 10 ele mopa iya tu, apa de' pernah tanesso. Ya makiro. Ini. Jadi itu penting. Iya ko arewenni assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro, cappa'na bang At-Taubah. Iya, Pak Bura. Pak, iyatu 10 ayat pertama Quran Surat Taubah, katugunana. Lima ayat pertengahan Quran Suratut Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah dan dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, ko lima ayat terakhir, pabbura tau atama-tamang. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Kongka anak-anak kerasukan, talebanni wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, tawarrungi ko ro wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikangi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu ya tu wae, massu ya tu jing. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa'na Taubah ibaca. Itu anunya. Iya, ko tau atama-tamang, tapi iya ko tau naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggumi. Iya ko naganggui, de natama. Tapi toli maseleng. Engka to makotu, cia matinro matanna. Toli liu, toli lala matanna, iya namega tau maseleng. Ada orang begitu. Nah, orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettangi tama nappasa'na. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Nah, iyaro kongka tau cia matinro matanna. Pak Sidi tola saya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga kodi. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Ya tosi ko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, to itu barakat. Saya pelajari tuh dari gurutta. Iya. Namo si jammi tinrota seso siwenni. Insya Allah. Jadi, ko madojaki. Tapi Alam Nasrah, itu Al-Insyirah. Palamo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Ini meni basa parangi waktu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikiriki anak-anak ta makkeda aga ro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tulle satu kali tudang dua kali. Iya ko de tulle akkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tulle 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum asara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitonganna bisanya lebih 100, tapi 100. Iya ko kena ni 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajat, selalu dijaga oleh Allah. Itu. Diperbanyak membaca Al-Insyirah. Tali panguppu aga. No? Pak engka tau tu tau malangganang ero. Yang nalena mancaji mata Alam Nasrah. Nah. Tidak masalah. Iya. Cinta terhadap surah